Ve, jo o mandi il gno mes, lui al prontarà la strade denant di me. Subit al jentrarà tal so santuari il Signôr che vuatris o cirîs, l'agnul dal pat che vuatris lu bramais. Velu che al ven, al dîs il Signôr des schiriis. Cui rivaraial a sopuartâ la dì de sô vignude? Cui tignaraial dûr cuant che al comparissarà? Lui al è tant che il fûc dal fondidôr e tant che la lissie dai lavandârs. Si sentarà a smondeâ e a spurgâ. Al spurgarà i fîs di Levi, ju colorarà come l'aur e come l'arint, di mût che a saran pal Signôr chei che i ufrissin une ufierte secont justizie. Alore al Signôr i plasarà l'ufierte di Jude e di Jerusalem come tai timps di une volte, come tai agns lontans. Us vignarai incuintri par fâus sentence e o sarai un testemoni pront cuintri dai individuis, cuintri dai adultars, cuintri di chei che a zurin il fals, cuintri di chel che i ten indaûr la pae al lavorent, cuintri di chel che al tibie la vedue, il vuarfin, il forest, parcè che lôr no àn teme di me, al dîs il Signôr des schiriis. Propit, jo o soi il Signôr e no gambii, e vuatris o sês i fîs di Jacop e no gambiais. Al è dai dîs dai vuestris vons che si slontanais dai miei comandaments e no ju meteis in vore. Tornait di me, e jo o tornarai di vuatris, al dîs il Signôr des schiriis. Puedial l'om imbroiâ Diu? Po ben, vuatris mi imbroiais. Si domandais: in ce ti imbroìno? Te decime e te ufierte. O sês sot de maludizion, e vuatris, popul dut, mi imbroiais. Puartait dute la decime te stanzie dal tesaur, par che la mê cjase e vedi il sostentament, e cussì metêtmi a les provis, al dîs il Signôr des schiriis, se no us viarzarai lis cataratis dal cîl e no slargjarai sore di vuatris une benedizion parsore di ogni misure. Par vuatris i darai ordin al roseadôr di no fiscâus i prodots de tiere, e il vignâl che nol sedi sterp tai vuestris cjamps, al dîs il Signôr des schiriis. Us disaran fortunâts fra dutis les gjernaziis, parcè che o sarês une tiere gjuldibil, al dîs il Signôr des schiriis. A son dûrs i discors che o fasês cuintri di me, al dîs il Signôr des schiriis. E o domandais: po ce vino dit cuintri di te? O disês: no vâl la pene di servî Diu. Ce valial meti in vore i siei comandaments o lâ denant dal Signôr des schiriis fasint corot? Cumò nô o vin di dîur fortunâts ai prepotents, che a àn fortune ancje se a fasin mâl, che a tentin Diu e la scapolin simpri. A disevin cussì chei che a temin il Signôr, ognidun al so confinant. Il Signôr al à slungjade le orele e al à sintût. Al è stât scrit denant di lui un memoriâl par chei che lu temin e a rispietin il so non. Lôr a saran par me, al dîs il Signôr des schiriis, te dì che jo o stoi prontant, une paronance mê, dute a part. O varai dûl di lôr come che un al à dûl il fi dal pari che lu servìs. Alore o rivarês a disferenceâ il bon dal trist, chel che al servìs Diu di chel che no lu servìs. Ve, a sta rivant la zornade infogade come une fornâs. Ducj i prepotents e ducj i triscj a saran stranc. Ur darà fûc la zornade che a sta rivant, al dîs il Signôr des schiriis, di mût che no resti di lôr ni lidrîs ni butul. Par vuatris, che o temês il gno non, al jevarà il soreli de justizie, cui rais sflandorôs. Alore o saltarês fûr saltuçant tant che i manzuts de stale. O tibiarai i triscj, a saran cinise sot de plante dai vuestris pîts, te dì che jo o prepari, al dîs il Signôr des schiriis. Tignît a ments la leç di Mosè, gno servidôr, che i ai consegnade jo sul Oreb, par dut Israel, leçs e comandaments. Ve, us mandi Elie il profete, prime che e vegni la zornade dal Signôr, grande e tremende. Lui al tornarà a menâ il cûr dai paris viers dai fîs, e il cûr dai fîs viers dai paris, e cussì jo no vignarai a fruçâ la tiere cun svinidriment.